เดี๋ยวสิให้เอื้อยใบกับอ้ายเทิดขอบบุญขอบคุณเอื้อยจูลี่กับแม่กงวารีเลยแล้วกันเนาะ บ่าวบอส โดย ให้นมมือขึ้นหน่อยเด้อ สาวใบ นมมือ อ้ายเด้อ นมมือขึ้นแน่ เฮาก็บ่มีหยังหลายแล้ว เฮาก็ได้ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง โดย เบิดเท่านี้แล้ว โดย บ่เป็นหยัง ซ่ำนั้นก็ได้เนาะ ถือว่า สาวใบเด้อ ให้ฮักให้แพงกัน ให้ร่ำให้รวย ก็ได้ ให้เว้าแหน่ สาวใบก็ได้ จักเล็กจักน้อย เว้าเป็น เป็นได้บาดนี่ ครับ เป็นคนดี บ่ยุ่งเกี่ยวกับยา แล้ว พี่น้อง ดีใจ ดีใจ ยังสิมีแผ นการ ขออนุญาตเด้อ อยากเอาลูกเอาเต้าก็บาด สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้บ่าวลีอยู่ที่บ้านดงกระพุ้งพี่น้องเนาะ มาหาบ่าวเทิดกับสาวใบ มาในมื้อนี้ก็มีภารกิจก็คือมาเยี่ยมยามสาวใบแน่ แล้วก็มาเยี่ยมยามอ้ายเทิดสาวใบหั้นล่ะ แต่ว่าเฮาได้โทรศัพท์หาลาวว่าลาวกำลังเดินทางมาฮอดดงกระพุ้ง กำลังสิฮอดดงกระพุ้ง เฮาก็เลยมาลัดลาวอยู่พี้พี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อ มาเฝ้าตั้งแต่ 2-3 ชั่วโมงละ คันเฮาสิอันนั้นหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ย้านเคลียร์เที่ยวหั้นนะ เคลียร์เที่ยวหลายก็บ่ได้ บ่าวลีก็เลยล้อกับทีมงานสามคน มีบ่าวบอส แล้วก็ มีบ่าวบอส แล้วก็บ่าวจอย พี่น้องเนาะ เฮาก็ได้ซื้อข้าวมาให้ลาวสอบหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ซื้ออันนั้นพี่น้องเนาะ ซื้อไฟโซล่าร์เนาะ มากับทีมงาน ก็เป็นเงินของเอื้อยจูลี่ แล้วก็แม่กงวารีทั้งสองท่านนั่นแหละพี่น้องเนาะ ที่ว่าง่ายซะ ทั้งเอื้อยจูลี่ แล้วก็แม่กงวารีเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยซัพพอร์ตทั้งบ่าวลี แล้วก็ให้งานให้การพอได้ไปถ่ายไปทำพี่น้องเอ้ยเนาะ ซุมื้อนี้นะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ ทั้งสองท่าน ให้สองท่านอยู่ดีมีแฮง จั่งใดก็ได้ คลิปก็คือเพิ่นคือสิบ่ได้เบิ่งแล้วมื้อนี้ อาจสิมื้ออื่นพุ้นละ เพราะว่าเพิ่นน่าจะพักผ่อนแล้ว มันดึก เพิ่นว่าบ้านเพิ่นดึกแล้ว บ้านเฮายังบ่ค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ คนละเวลาเลย เอ้า พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ได้ ไปเบิ่งนำกัน ไป ทีมงานกันอยู่เลยรถพุ้นละ บ่าวลีก็ได้มาฮอดจอด บ่าวลีได้รถมาก็พอได้แก่ข้าวแก่น้ำได้พี่น้องเอ้ย ไปแจกจ่าย จอดแคมทาง มาเด้ ครับ สอบหนึ่ง 50 โล พี่น้องเนาะ ข้าวสอบหนึ่ง 50 โลเด้ บ่าวจอย ไป บ่าวจอย ลงมาต่อไป สบายดี สบายดี โอ้ สบายดี รอเป็น 3 ชั่วโมงแล้วเนา ะ สบายดี ไป บ่าวจอย ลงต่อเฮานะ ให้บ่าวบอสพักผ่อนผู้เดียว ไป ทีเดียว เออนะ เจ้าต้องลุยได้ ไป ไป เพิ่นบ่ให้ลงทั้งเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ให้ลงเด้ ไป สบายดี ไป ลงมา ต่อสายกันได้เฮาสองคน เด้ นั่งหั่นก็ได้ เอา เป็นบ่เจ้านะ เป็น หืม เป็นบ่ เป็น แกะเลยเด้ กระโดด น้องบ่เห็นมีสาย โอ้ อยู่นี่ เฮาบ่ได้ลองใด เออ ลองเลย เป็นอย่างนั้นมันติดดี ตัวใหม่เนาะ แผ่นใหญ่อยู่เด้ อ่ะ ใหญ่คักอยู่เนาะ มีแต่ว่าเฮา บ่ฮู้ว่าเขามาฮอดไสแล้ว ชาร์จแบตก็ได้เด้ จานเด้ นี่ เสียบขามันก็ติดแล้วแหละ ใช่ล่ะ เสียบมันไถหูมันตัว เอ้า ติดแล้วบ่นี่ ใส่บ่ทาน ใส่รถ นี่เนาะ พอเฮาได้ไต้ไปนั่นไปนี่นะพี่น้องเนาะ 380 ได้นี่ รุ่นสี สีบ่าวลีซื้อนะ สีแดงๆนะพัดเบิดพี่น้อง รุ่นของไทย สีแดงๆนะ ตัวนี้ของไทยคือกันติ แต่ว่าสีแดงนะมันเบิด มีแต่สีนี้ สีนี้สิแพงกว่าสีนั้นน้อยหนึ่ง แต่ว่าก็ซื้อได้อยู่ซ่ำนี่ เป็นบ่เจ้า นี่ ออโต้ 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง จึ๊บ แล้วก็ นี่ เอ้า เอ้า ฮุ่งแล้ว ได้แล้วบ่บาดนี้ บ่าวจอย ได้แล้ว เฮาถอดบ่ได้บ่ล่ะ ถอดมันก็ดับแล้ว ฮะ ไป มันยังบ่เบิดไฟเนาะ เจ้าต้องกดดอกมอดนั่น เออ ตัวนั้น ฮุ่งแล้วเนาะ เอ าไว้ได้ปะนี่ บ่หันใส่ยาเนาะ แล้วจั่งหันไป ให้ไปเทิดหั่น นี่เฮาลองเบิ่งก่อนซื่อๆ ได้แล้ว ซ่ำนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ตัวเจา ะ ฮะ ตัวเจาะติดผนัง เอาไว้ยิงก็ได้วะ เอามาดิ เออ หยัง นี่ก็ไปเสียบแบตได้ ไว้เราเสียบแบตเนาะ เอาใส่ขี้เจ้า เอาลงก่อนเลย ตัวนี้ลงก่อนปะ ตัวนั้นบ่ได้ลงก่อน บ่ อันนี้เอาไว้ทางหลัง นี่ปะ ฮ้อนแฮงเนาะจ้ะ โอ้ย เราต้องเฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ติ นี่ติ พอมันติดตัวนั้น นี่จะใช้ทางหน้ามันนะ ใช่จ้ะ โน่น นี่วะ เอ้ย คาตัวนี้ เอาไป เอาลงกัน นี่ นี่ เอาลง เอาละ นี่ ตัวนี้ดิ เดี๋ยว เออ ได้แล้ว เออ ซ่ำนี่ นี่ เรียบร้อย ซ่ำนี่เรียบร้อย นี่พี่น้องได้ละเนาะ เอาไว้ บ่าวจอยเอาไปมอกรถก็ได้ติ เออ ข้างหน้าเนอะ อ่ะ พี่น้องรอท่าบ่าวเทิดกับสาวใบมาก่อน แม่นแล้วเนาะ นะผู้ บ่แม่นเนาะ ให้บ่าวบอสโทรหาอีกไปใด นะ เปิดภาพขึ้นมาก็ เพิ่นก็มาแล้วเด้พี่น้อง โอ้ ได้รถไถใหม่ดังทิกทอกทิกทอก โอ้ย มานำกันหน่อย กินเดียวกัน อ้าว สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี เออเธอ ปิดได้ไหม ม ันปิดอยู่พุ้นติ ได้จักสตินใหม่บ่ เออ ซื้อมาได้นี่ แล้วของลุง ของนะซื้อ โอ้ สายพานอย่างงามบ่จ้ะ โอ้ สัตว์รถ รถไถใหม่เลย สบายดี สบาย โอ้ โตตุ้ยแท้บัดนี้ คักคัก โตตุ้ยกระดักกระดอเลย อ้ายเทิดกะตุ้ย ตุ้ยสองคนเลย ตั้งลงกันก่อน ตั้งท้ายรถเลยเป็นอะไร ฮะ ตั้งกระบะรถเลยเป็นอะไร เออ นั่งหั่นก็ได้ เสียงดัง แต่ว่ามันนั่น นั่นเด้ล่ะ ฮะ สูงเด้ล่ะ คือบ่นั่งอยู่พี่ก็ได้ ไปนั่งอยู่พุ้น ลมคนละกันเด้ ไอ้เทิดมานั่งอยู่พี่ ลมกันก่อนเลย มาฮอดหน่วยใหม่นะ ลมนี่ได๋ แม่นผู้บ่าวกับผู้สาว เอา เอ้ย บาด คืออะไร สาวใบกะหัวบาดนะ เอ้ย นั่งลงเลยเด้อ ลมนำนี่ เอาไมค์ก่อนไปสิได้ โอ้ อยู่นี่ มา เสียบไมค์ไง ติดไมค์ นี่ โอ้ มือตีนสะอาดแท้นี่ ฮะ อ่านบ่ อ่าน แน่ ขออนุญาตเด้อ สาวใบเด้อ ขออนุญาตติดไมค์ เออ เอา เป็นแนวใด สำบายดี สำบายดีอยู่เนาะ โอ้ สบายดีทุกคนอยู่แล้ว พากันเลิกงานแล้วมาบ้านหนองพุงมานี่ พากันมาหยังอันนี้ มา ถาม เออ นั่งรถเข้ามา อ๋อ ใส่เกิบสะกออีกพุ้นนะ ธรรมดาที่ไหนนะ ถามเรื่องไถหุดน้ำบ่เทิด กินบ่ไปนะ ปั่นกันมา เออ แล้วปั่นให้เห็น จะหาย จะหาย อย่าตกใจ แคมคันไว้ ถือว่า เออ ปั่นให้ แล้วอยู่ ไถใหม่อยู่เนี่ย เนาะ โอ้ ดีใจนำเด้อ มีเครื่องมือหากินแล้วบ้านนี้ ได้รถไถก็ใหม่ แต่ก็ได้เมียใหม่นำได้บ่เทิด บ่ล่ะ หัวสบาย สบายแล้ว สบาย บ่เกิน จื่อข้อย ปะ ได้อยู่บ่นี่ ฮะ จื่อได้ ชื่อแนวใดข้อยนี่ ไอ้บอส จื่อได้เบิดเนาะ เออ จื่อได้เบิดสุคน สิไปโรงหมอ สิไปฉีดยานี่ ฉีดยา ฮะ กอบยา เห็นบ่สั่นบ่ปับบ่ปับนี่ สั่นเห็นหยังอะนะ กอบยา กินยาหลาย เออ กินยาดีอันหยังก็ ยาคือเคยกินนั่นแหละ ยาบำรุงประสาท กินหลายแล้วกอบยา แม่นกิน กินหลายมันบ่ดีปานใดเนาะ เลย เขาบอกให้กินเหรอ อ้าว เขาให้กินแต่ละแลง กินตลอด โธ่ สร้างเป็นอีหลีบาดนี้ มาแล้ว บัดนี้นะ มีหยังละหาเฮ็ดบาดนี้เนาะ อยู่เฮือนหลังนั้น เฮือนเจ้าแหละเนาะ เออ เป็นได อยู่นอกกับอยู่ใน ความรู้สึกตัวใดม่วน อยู่นอกแหละม่วนเนาะ นอกม่วนกว่า มันมีไอ้เทิดเด้ อยู่นอกก็ม่วนแล้วเนาะไอ้เทิด เทิดยิ้มอย่างเดียวได้เทิดน่ะ เอ้ย สิไปม่วนเขาจังไงวะ เอาแล้ว คือเว้าแบบนั้นแหละเด้อ เออ เว้าแบบนั้น ไอ้เทิดบาด ปกติแล้ว คิดว่าเมียเราไปรีแล้ววะ แน่น่ะ กระติกน้ำจะเอาไปลงปะนะใช่ อยู่เที่ยง ตีนเป็นเปื่อยบ่สาวใบ ใส่เกิบนี่ตีนเปื่อย เออ มันถูเด้ เกิบมันแข็งบ่ เกิบกัด เออ เกิบกัด เออ ตีมันเนาะเกิบ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วมานี่ ยังบ่ได้กินเลย เป็นบ่เนาะ เพิ่นสิต้มเป็ดบ่ จัก บ่ กินตำบักหุ่ง เออ ต้มเป็ดจะไปกินนำอยู่ได้นี่ กินไข่ แม่นแหละ ไก่เขียวติ อึ้งเลยบ่ เห็นสาวใบตุ้ย เห็นสาวใบตุ้ยแฮง ยินดีนำ อ้ายยินดีนำสาวใบเอ้ย เจ้าได้ออกมาแล้วก็เป็นคนดี ยินดีนำแล้วบัดนี้หั้นนะ เป็นได คิดว่าสิบ่กลับหามันอีกบ่บาดนี้ บ่ อย่าได้ อย่าแล้วเนาะ เยี่ยม ยกนิ้วให้เลย หาขี้ค้านออกมาแล้ว ออกมาแล้วขี้ค้าน ขี้ค้าน ขี้ค้านแบบใดเล่า ขี้ค้านเฮ็ดเวียกบ่ เอาแล้ว คือว่าจังซั่นบาดนะ มันบ่ค้านดอก เจ้ายังปรับโตบ่ทันเด้ ให้เราปรับโต แบบ ปรับโต บ่เรื่องเนาะ เคยอยู่แบบบ่ได้เฮ็ดเวียกจักเทื่อเด้ กินข้าวแล้วนอน กินข้าวแล้วนอน อยู่ไหนนะ หลาย อยู่หั่นเนาะ หลายพวกขี้เหล้าเขาก็เอาเข้า คนขี้เหล้าก็เอาไป เอาเข้าไป อายุ 60 ปีก็เข้า แม่ญิงนะขี้เหล้า เอาแล้ว แต่คนขี้เหล้าก็ได้เข้า โย ขี้บ้าแล้ว คนบ้าแล้ว ขี้เหล้าก็ได้ ให้จังเข้าไปหั่น แม่นบ่ได้ เอ้า พวก คน 30 ปลายคน แม่นแล้ว ผู้หญิงนะ 34 คน เขาสิเข้าไปบ่ เออ ตัดผมสั้นสุคนบ่ บ่ มีแต่ข้อยตัดผมสั้น หลายคนอยู่ตัดผมสั้น เออ จงเห็นอย่างผม ตามผู้มักเนาะ เออ บางคนเขาก็บ่ตัดแม่นบ่ สาวใบ ความรู้สึกเป็นอะไรเทิด เมียออกมาบัดนี้ ความรู้สึกเจ้านี่ดีใจหลายบ่ เออ ก็ดีนั่นแหละ มันบ่ไป พากันนั่นน่ะเด้อ บัดนี้พักผ่อนน่ะได้ กลางค่ำกลางคืนนะ เข้ามาใหม่นะ เอ้ ยิ้มอีก บ่ได้ เข้ามาใหม่สิเอาจนเฮือนเพนี่บ่ได้เลย โอ้ เออ นี่ เนาะ บ่าวจอย เอ้ย เธอดีใจ พี่น้องเอ้ย ได้เมียเปลี่ยนแปลง งามขึ้นได้บาดในเรา เราตุ้ยเนาะ แม่นละ อ้วนขึ้น อยู่พุ่นมีแต่กินข้าวอย่างเดียวเนาะ บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังบ่อยู่หั่นน่ะ สิเฮ็ดหยัง เออ ไผขี้คร้านแม่นเข้าไปโลดเนาะ แนวมันบ่ได้เฮ็ดเวียกเด้ ถืกเลยเนาะ เออ ถืกแหละ ถืกคนขี้คร้านไปนั่นน่ะ เออ อึ้งเลยบ่ บ่าวบอส แม่น อึ้งเลย เมื่อว่าเห็นสาวใบว่าสิไปเล่นน้ำอยู่ แต่มื้อออกมาหักคาเวียกมื้อนั้นฮะ เจ้าหัวได้มื้อที่เท่าไหร่แล้วนี่ สามบ่ หรือสี่ บ่ แต่ข้าวออกมาอีกเด้ สามเลย สามเลย ข้อยว่าเนาะ อึ้งเลยบ่ บ่าวบอส อึ้งแฮงเนาะ ก็คืออันมื้อนี้เนาะ เฮาว่าเบิ่งในคลิปว่าไอ้เทิดกับสาวใบนะ ข้าวบ่หลาย บ่มีข้าวกินก็ว่าได้ ก็เลยเอื้อยจูลี่กับแม่กงวารีเพิ่นก็เลยให้เบาลี่ซื้อข้าวมาสอบหนึ่ง กับไฟใต้ ไฟโซล่าหั่นนะ ให้แต่เจ้าสองคนเด้อเนาะ ข้าวสอบหนึ่งก็ กุ้มอยู่ติเดือนหนึ่ง สอง คน กลัว กลัวอีกเนาะ สิบ่ลักไปโฮยถิ่มคือแต่เก่าดอก แต่เก่าแล้วไอ้เทิดจนนำหา ลัก สิโฮยถิ่มก็บ่เป็นแล้วเนาะ สาวใบเนาะ เซาแล้วบัดนี้ ดีใจนำ ดีใจนำ มาเปลี่ยน ห่วย ห่วย อีหยังอะ เบรก เบรกรถ เบรกลม ดีใจบ่ได้ข้าวนี่ ไอ้เทิด ดีใจบ่ ได้ข้าวสอบหนึ่ง อันนี้ ฉันซื้อกับแพงเติมน้อยเทิด ดีใจแหน่เนาะ กินเนาะ ได้เป็นเดือน สองคนกินกับ บัดนี้มาแล้วจักมื้อจังสิเมือพุ่นนะ มื้อหนึ่งสองมื้อ ได้ชุดลงตมพร้อมบ่ ตีนเหล็กไถคาดครบ เออ เอามานำติ บ่ มาเบิ่งก่อน เออ ไปใส่มาใส่ก็สะดวกให้เจ้าเดี๋ยวนี้เนาะ มีรถเนาะ ไปรถ ไป อยู่แล้ว เก่ายังบ่ย่างเนาะ แล้วมีเครื่องทำมาหากินบัดนี้ เติมน้ำ มันมันสิได้ย่าง แม่ลิ้นนี่ดีกับสาวใบไอ้เทิดอีหลีอีหลอเลย แปลว่าเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปะเนาะ แม่น ตั้งแต่นั้นเพิ่นบ่เคยถิ่มเคยปะเนาะ เจ้าซึ้งบ่สาวใบ ซึ้ง เจ้าเอิ้นลาวนั่นแหละ เจ้าเอิ้นลาวนะ แม่ลิ้น เอิ้นแม่บ่ ได้ แม่ลิ้นบ่เจ้าก็เอิ้นนะ อ๋อ มื้อนี้ว่าสิให้พ่อน้องแพทย์พามา พ่อน้องแพทย์คาดำนา ดำนาเลย เพิ่นดำนา เทิดบ่อยากขึ้นเชฟโปนหนึ่งบ่เนี่ย บ่อยากไป ชวนเชฟไอ้เทิดโปนหนึ่งบ่ เมื่อไถนานะ ไปกับเมียได้ไหน บ่ได้ให้ไปคนเดียว อ๋อ แล้วเราก็สิไถนาแล้ว ฮะ ดำนาแล้ว รถไถ ดำนาแล้ว ครับ ปูปูเมื่อไถ อ๋อ โอ้ เพิ่นสิมารับบ่ บ่ เลย มันยังเฮ็ดนาผู้เดียวได้ปีนี้ เพิ่นบ่มารับเจ้าสิขึ้นได้ไหน ขี่รถไถขึ้นเนาะ บ่ว่า บ่ว่าสิไปอยู่ ไอ้ทัดช่วงหนึ่ง เห็นไปอยู่นำมัน ไผก็อยู่ไสก็ คือว่าเห็นมัดหัว ขุดลักหัวอยู่ช่วงหนึ่งนะ เออ อยู่นำมัน ผัวแม่ลิ้น โอ้ อยู่นำผัวแม่ลิ้นนี่ เพิ่นก็อยู่ลาวเนาะ เพิ่น เพิ่นสิมา เพิ่นสิมาตอนไหน คือว่ามาอยู่แล้วสิไปพุ่นสองสามมื้อแล้ว เออ แล้วสิกลับแล้ว โอ้ เพิ่นก็ฮักแพงแบบจากใจอีหลีเนาะ อ่า นับถือเพิ่น คันเพิ่นบ่ดึงขึ้นนี่ จักสิเป็นจั่งใดชีวิตเนาะ สาวใบ เจ้าคิดเบิ่งกว่าว่าบ่เชื่อข้อย ตั้งแต่บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะไอ้เทิด เพิ่นแล่นซื้อดินซื้อดอนให้พอได้อยู่ตอนนะ คันเพิ่นบ่ยื่นมือช่วยข้อยบ่อยากคิดสภาพเลยเด้ จักสิอยู่ไส แม่น คันกลับไปคือเก่าก็ ถิ่ม เพิ่นถิ่มเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นอดบ่ได้ก็มีเด้เนาะ ถิ่ม เฮาถิ่ม เพราะว่า ท่านก็จะถิ่ม โอ้ แบบว่าเพิ่นพยายามเต็มที่แล้วเด้ มันอยู่ที่การกระทำของเฮาได้บัดนี้ พิสูจน์ตัวเองบัดนี้ฮะเนาะ บ่าวจ้อยอันลูกเอาไฟโซล่ามาให้ไอ้เทิดเลยดีกว่า ตะบินน่ะเนาะ เพราะเราอยู่ใกล้เด้พี่น้อง ไฟโซล่า ลาวลองถามลาวลองต่อเป็นบ่เนาะ ลองไต้ บ่าวลีลองมึงแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ว่าพากันให้เราลอง แล้วต่อลองเลยไฟโซล่า เอ้า มอบให้ไผนี่ เอาให้ไอ้เทิดเก็บไว้ เจ้าสิมอบให้ เมียก็แล้วแต่เจ้า เออ แต่ ขักมาเปิดเบิ่งตัวไอ้เทิด ทำสิแจ้ง เจ้าเอาไปก้านครบก็ได้ นั่น ใส่ ก็ทางแบตก็ได้ 380,000 ตัวนี้ อันนี้ได้ แพงได้บ่ บ่แพงดอกแบบนี้ สำคัญกับตัวก่อนเนาะ ตายแล้วบ่ตัวก่อน ข้อยทุบถิ่ม ผู้จ้าอยู่ว่าตัวเองทุบถิ่มเนาะ โอ้ย อันนี้รีโมทมันก็อยู่ในกล่อง เอา เอาหัวมันบริยัง มารอบนี้เนี่ยบ่ทันทุบหยังว่ามารอบนี้ บ่สบาย บ่ อย่าและ อย่าทุบเลย อ่า ดี เปลี่ยนได้สาวใบเอ้ย เปลี่ยนได้ รถถีบก็ขี่บ่ได้แล้วสาวใบ เผาถิ่ม ว่าแล้วตุ้ยเนาะ รถถีบสิตีนคด ได้ผัวใหม่เด้ เปลี่ยนแล้วเจ้า อ๋อ ตอนเฮาได้รถไถ แกะต่อกินนี่ ใช่บ่ อ่ะเด้ ยิ้มเลย ไอ้เทิดยิ้ม รถไถไอ้เทิดแท้ๆ บ่นี่เทิด รถไถไทเจ้าแท้ๆ นี่บ่ ไทยไม่ลิ้นเลย ก็อันนั้นแหละ ต้องเป็นของเจ้าแท้ๆ ละบาดนี่ ซื้อให้ไทเจ้าละ เออ แม่นบ่สาวใบ บ่ได้ขี่แต่ตอนแต่ โอ้ ทางมันเหมาะกับการใช้รถไถอยู่แล้ว แล่นลัดนะเนาะ เอาแล้ว ได้ไผพร้อม หาใต้นอน หานอนอยู่พุ้น กลางเว็นก็ได้นอนบ่อยู่ นอนมืดมื้อมืดคืน มีพัดลมบ่ บ่มีแหละ ฮ้อนก็ฮ้อน มีพัดลมก็มันก็สบายพอแล้วหน่อยเทิด แต่จะมีมาเลยนะ เห็นว่ามันเห็นยังได้ดีบ่ จะนอนกับนอน โอ้ เลยแล้ว เฮายังกินยา เฮา บ่อาละวาดเนาะ ไม่ว่ายาหมดพุ้นแล้ว ยาอาละวาด มันสิปรับตัว อย่าให้เทิดเอาขับแบกเข้าไปเลยบ่ ฮะ เดี๋ยวเนาะ เรียกว่าเจ้าถ่าย เอาเดี๋ยวก่อน มาถ่ายอยู่โฮม ข้อยว่าสิเมือแล้ว โทรใส่เจ้าบาดว่ากำลังมา ก็เลยจอดรถบาดนี่ ฮะ ว่าสิเข้าหาเจ้าอยู่โพ้น ผัดโทรให้พ่อแพทย์โทรนำ ว่าบ่อยู่ ได้ไปแล้ว โดย ดีใจ ดีใจเนาะ ไอ้เทิดก็อยากเข้าแล้ว ได้บ่ บ่ได้ เริ่มเที่ยงแล้ว บ่ได้ นะ แม่น อยากเข้าแล้วบ่เทิด เจ้าเข้าเช้ายังได้กินนะมา ได้ตื่นกับยังเข้าเช้า ซ้ำก็ต้มมาม่าอยู่ เออ ต้มหมี่ เออ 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 อีหลีอันนี้เนาะ ใกล้สิครบฮอบปีแล้วนะ มาอันเฮือนหลังนั้นน่ะ เออ ยามดำนาพู้นแหละเนาะ ได้อยู่เข้าอยู่ห้องละปี บ่ทันแล้วได้ ประมาณดำนาเลยแหละ เพราะว่าถ้าเฮาซื้อดินยามฝนได้ จื่อได้อยู่ เป็นแลนซื้อดินตอนนั้นเนาะ แม่น ยาม ฮะ ใกล้สิดำนานี่แหละ โดย เดี๋ยวเบาลี่จะให้ไอ้เทิดไปยอเข้าเลยได้เนาะ ไอ้เทิดจะไปยอเข้าใส่รถไถบ่ ให้แล้ว ไปซะนะไอ้เทิด ไอ้เทิดไปแบกเอาเข้านะ ได้แบกเข้าในรถนะ ได้อยู่ ยอใส่รถไถเจ้าหั่นนะ โอ้ย ซำนี้เพิ่นว่าดา เดี๋ยวมียังไงเนาะ บ่เทิด เอาแล้ว บ่จ่อย เอาไว้ ขออนุญาตนำเอาไม้กัน ได้ของแล้ว ได้ของลูก ดีใจเลย ได้เข้ากินวันนี้เนาะ เออ ได้เล่าเข้าไปใหญ่เนาะ โดย เออ มันจะติดไมค์ใส่เลย มันบ่ได้ยินเสียงเจ้าในคอยนะ ได้แล้ว ลุกแล้ว แบกได้บ่ 50 โลมัน 50 โลเลย หาม หามบ่ ใส่เลย เป็นหยัง เออ บ่ขึ้น จักซ่อยจะดีบ่ ผู้นี้ก็ได้เนาะ นั่งปดๆ อยู่ เออ อยู่แบกเข้า 50 โล สาวใบคนใหม่เลยดิ เออ เทิดแบก บ่ได้แยกกันนะ ไปเนาะ ยังแบก หนักบ่ เออ เพิ่นไปหาแบก คือเบาอยู่ เอาเลย แบก 50 โล ย่างจักก้าวได้บ่เนี่ยเทิด ที่จะ โอ้ จักกันยาก ดีใจ ดีใจ บาดนี้ได้เข้าแน่ ได้ไผแน่เนาะสาวใบเนาะ อยากนอนบ่ เพื่อนที่อยากมาเทิด เออ กินยาแล้วอยากนอนเนาะ โดย ดีใจ ดีใจ นาจูดถ่านก็ได้ ไผบ่เฮ็ดนาเฮ็ดก็ได้ เจ้าสองคนนี้ไผก็บ่ได้มีลูกน้อย เอาเนาะ ไปนั่งนี่ ลงไปดีกว่า ไป มานั่งแล้วล่ะ ขอบบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองท่าน แล้วก็ถือว่าจบคลิป ถ้าเจ้าก็เมือกินเข้ากินน้ำได้บาดนี้เนาะ เออ มันเป็นแต่ดอกยางอันนั้นออกได้ เออ มันใหม่ก็มีแล้ว อ่ะ นั่งใกล้กันเด้อ ใกล้กัน ที่เทิดนี่แหละ สาวใบเปลี่ยนไปแท้นี่ เป็นไอ้ บ่หัว บ่อันเสียงดังคือแต่ก่อน เอา เดี๋ยวที่ให้เอื้อยใบกับไอ้เทิดขอบบุญขอบคุณเอื้อยจูลี่กับแม่กงวารีเลยแล้วกันเนาะ แม่น โดย ให้ยกมือขึ้นหน่อยเด้อสาวใบ ยกมือ ไอ้เทิดยกมือขึ้นแน่ เฮาก็บ่มีหยังหลายแล้ว เฮาก็ได้ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง โดย เบิดเท่านี้ แล้ว โดย บ่เป็นหยัง ซำนั้นก็ได้เนาะ ถือว่า สาวใบเด้ ให้ ฮักให้แพงกัน ให้ร่ำให้รวยก็ได้ ให้เว้าแหน่สาวใบก็ได้ จักเล็กจักน้อย เว้าเป็น เออ เป็นได้บาดนี่ เป็นคนดี บ่ยุ่งเกี่ยวกับยา แล้วพี่น้อง ดีใจ ดีใจ ยังสิ มีแผนการ ขออนุญาตเด้อ อยากเอาลูกเอาเต้ากันบ่ บ่อยู่ชัยภูมิ เออ หาก อยาก อ่ะ พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ จั่งใดก็ได้ พี่น้องเอ้ย ดีใจ ฮะ จั่งใดก็เบาลี่สิได้ขอตัวก่อนพี่น้อง มีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณเอื้อยจูลี่ แม่กงวารี ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ที่ไอ้เทิดลาวเว้าบ่เก่ง แล้วสาวใบลาวก็เว้าบ่เป็นเนาะ จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ สบายดี